Reference point ju arnam keba. Rangem ki khülang lui shop. Jumonü athrü tsübo, müjaba shita jumonü. Tsütakde lümlung arüngnü, kuchuk arüngnü, jumonü tamkhüntamnü kheaküshe ajingan kichu, aji kichu, kichu münü lade. Jumonü ha alalanü kira. Tüsho, küyimki kheaküshe alüm yaknü. Tanü kheaküshe aji athrü labalang tanü. Mihtsürü laso adobo. O jumonü, shenü shi kheaküshe mürü tümü tütha. Shenü shi mürü bayo tütha. Mürü ba kithake ju, mürü tüntha müthake ju, mürü tüntha changde ju i phulo sode, i phashilo sode tümü, chungbo miki. Jumonü mürü tüntha bo müko, mürü chak müki man tütha bo müko. Chungbo rü münga mi ju abinü lang shala. To, shenü chungbo miki anyibe kambanü, ju ching münga mi zala da anyi la tong. Isa ba ju. Jumonü, shenü shi isa ba ju, mürü chak gülti silo müko, cross de. Mürang mükha, mürünü gülti sala. Arüm khyang mürang, athrü tsü. Nü rang nü asrü wa chito, arüm khyang sama khyang. Arüm khyang isi mürang lala. Jumonü shito ni mürang yang chashi, alalanü. Tamkhüntam kheaküshe, isa müla bonü. Puni shalü ju ale. Puni shalü ju ale gü, nü na zalong cho. Harü wa do tsü de shi bu la ga ji wa gok ben ba de. Iri ha ta kya nü ka jing zang, shito ni mung cha ge she, tak ta shi mo shi wo de shi sa mo ri ba. Mürü. Achuk dunglim teman nü nüsa shi la la shu. Nüsa Kohima ching müku kala la shi. Isa Dimapur Kohima ching la shu. Nüsa no. Nüsa chaka zu hadi de ka sa chika bimbo. Ju shaki hoja gida zuwa. Four. Four.